Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туэ шаерысь сюресъёсты выль но тужгес усто амалъёсты кутыса тупатозы. Кыӵе со амалъёс? Нош гурт возёсъя Россиысь министерство капчиятэм ипотека сётон дыр сярысь ивортӥз. Ужзэ йылпумъяз егит гожъясьёслы литературая «Кебит» лаборатория. Вань-а пайдаез? Ижкарын куатетӥ ползэ ини Пельняньлэн дунневыл нуналэз ортчиз. Кыӵе йылпумъянъёсыз? Табере радызъя. Шаерысь сюресъёсты выль но тужгес усто амалъёсты кутыса тупатозы. Со сярысь веразы туннэ сюрес возёсъя министерствоын. «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя туэ 42 сюрес люкетъёсты выльдозы. Ӝыныезлэсь тросэз со Ижкарын. Сюресъёсты выль амалъя тупатон Росавтодорлэн реестраз пыртэмын. Одӥгез соос пӧлысь — векчи изэз но мастикаез кутон. Но вераны кулэ, та амалэз элькунын кӧня ке ар ӵоже куто ини. Шаермылы выль луоз мукетыз — полимер сурет. Сое но висьсэ юнматӥсь полимер лентаез кутозы Ижевск — Ува, Якшур-Бӧдья — Ижевск но Глазов — Игра трассаосын. Та амал трослы дуно, но полимерен сюресъёс трослы кемалы чидало. Гурт ипотекая уксёез сётъяны кутскозы та толэзь пумын. Со сярысь верамын вал Уфаын, отын гурт возёсъя Россиысь министерство бадӟым кенешон ортчытӥз. Валтӥсь ужпум — гурт интывылъёсты азинтон. Пумиськонэ вань улосъёсысь куноос вуылӥзы. Кенешонэ вуылӥз Удмуртиысь делегация но. Юанъёс трос. Соос пӧлын фермеръёслы юрттэт сётон, гурт ипотекаез паськытатон, кылсярысь, аренда амалъя музъем басьтэм муртъёслы но кредит сётон. Россиысь министерствоысь ӧнерчиос оскытӥзы: та юан эскеремын луоз. Татын ик чузъяськиз улосын улӥсьёслы туж умой ивор. Башкирилэн бюджетэз гурт ипотекаысь 1 процентозь кулэстыны быгатоз. Валамон, таӵе луонлыкъёсы вань улосъёслэн, Удмуртилэн сямен ик, ӧвӧл. Но элькунмы но туэ гурт интывылъёсты азинтыны вить поллы уногес коньдон басьтыны быгатӥз. Со 1 миллиард манет луэ. В 2020 году у нас будет реализовано очень много интересных и важных для территориального развития проектов. Дома культуры, многофункциональные центры, объекты инфраструктуры, то есть газопроводы. Министр озьы ик пусйиз: та федерал уксёен ӵош гуртын улӥсьёслэсь табышсэс но будэтоно. Соин ик бадӟым саклык фермеръёслы. Солы луыса ик дышетон программа, фермеръёслы чаклам акселератор туэ но азинтэмын луоз. Тодады вайытом, мийым со пыр 300 адями ортчиз. Удмуртиын кынмам висёнъёсъя эпидемия югдур огсыр возиське. Эпидгож ортчемын ӧвӧл. Со сярысь ивортӥз тазалыкез утёнъя министерство кӧснуналэ кивалтэтын ортчем кенешонын. Туннэ нуналлы шаермыя гриппъя 48 учыр пусъемын. Министерствоын пусъё: та диагнозэн адямиосты эмъяны луонлыкъёс кылдытэмын Удмуртиысь вань эмучреждениосын. Эмчиослэн чакламзыя, кынмам висёнъёсын черламъёс кутскем арняе тросэн луыны быгатозы на. Но вуоно арняысен лыдпус ичиомыны кутскоз. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов пусйиз: югдурез нуналлы быдэ чаклано. Озьы ик эскеро аптекаосты но, нимысьтыз саклык эм маскаослы но соослэн дунзылы. Меланомая эскеронъёсты дун тырытэк но направленитэк ортчытыны луоз вуись кӧснуналэ Ижкарысь элькун диспансерын. Эмчиос возьмалозы Ленин урамысь 100-тӥ юртын 8 часысен 13 часозь. Эмчиос пусъё: одно ик вазиськоно, адямилэн ку вылаз пигмент пусъёсыз, трос менез но соос воштӥськыны кутскемын ке. Меланома пыктос висёнъёс пӧлы пыре, со котькудзэ ракез сямен ик эмъяны секыт. Туннэ нуналысен кылкутытэм судимость сярысь ужкагаз басьтон радлык воштӥське. Табере та справкаез басьтыны куриськонэн вазиськыны кулэ луоз иворъя центре. Со Ижкарысь Советской ульчаысь 17-тӥ юртын интыяськемын, яке МФЦ-осы. Озьы ик заявление сётыны луоз кун услугаосъя огъя портал пыр. Та учыре кун пуш ужъёсъя министерстволэн иворъя центраз ветлыны кулэ ӧвӧл. Дась ужкагаз личной нимаськись кабинетэ вуоз. Кылдӥсь юанъёсты сётыны луоз телефон пыр. Номеръёсты адӟиськоды экран вылысь. Удмуртиын наукаослы сӥзем арня азьланьтӥське. Со тодосчиослэсь ӧнер нуналзэс пусъён улсын ялэмын. Кутскем арня ӵоже шаерысь пӧртэм площадкаосын лекциос но наукаосъя диспутъёс ортчылозы. Нош кутскиз тодос арня космос ужпумъёслы сӥзем пумиськонэн. Это робот Фёдор. Так, это кто такой? Ну, в 2019 году Роскосмос проводил эксперимент. Они посылали антропоморфного робота Фёдора. Антропоморфный — значит, он с руками, с ногами и похож на человека. Тодосчиослэн ӧнер нуналзылы сӥзем ужрадъёс «Энергия науки» федерал ӵектос улсын егитъёслы чаклам лекциос бордысен кутскизы. Таяз радэ инсьӧр сярысь тросгес тодыны татчы люкаськизы студентъёс. Милемлы шуизы, татын маськозы дуннелэсь луэмзэ, Марс сярысь, Земля сярысь, кин нырысьсэ лобӟиз инме, кызьы со вообще вал. Ми дорамы лыктӥз туж тунсыко адями, со Санкт-Петербургысь лектор, со туж трос тодэ космос сярысь, и милемлы ваньзэ тунсыкозэ маськоз. Санкт-Петербургысь тодосъя журналистлэн Михаил Котовлэн программаез толэзьлы сӥземын. Кин ваньзэсты азьпалтыса нырысь ик толэзь вылэ пуксёз, кызьы со радъяськоз. Тодосчилэн чакламъёсызъя, 30-тӥ аръёсы толэзе пуксёзы ни, нош Марсэ собере ог 5 ар ортчыса. Ваньмыз со вера технологической азинсконъёс сярысь. Основная цель, которую мы себе в правительстве ставим, это показать молодёжи, что наука — это не скучное какое-то занятие, а очень востребованное, очень актуальное, очень полезное и перспективное. Весь проект в рамках национального проекта образования «Одарённые дети. Билет в будущее» направлен на то, чтобы развивать в каждом ребёнке таланты. Наукая ужъёс, эскеронъёс учёнойёслы паськыт рынокъёсы потыны луонлык сёто. Асьме учёнойёслэсь усьтонъёссэс, ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны тодосъя но дышетонъя дунне центр юрттысал. Сое кылдытонъя уж мытэмын ни, нош али ваньзэ чакла наукаысен федерал центр. Солэн бурд улаз пыре историяя, кылъя но литературая институт. Филологи тодосъя доктор Татьяна Владыкиналэн верамезъя, басьтоно ке гуманитарной удысэз, Удмуртиын со пусйымон азинске. Кылъя азинсконъёсмы туж бадӟымесь, тани презентовать каризы та нуналъёсы ӟуч-удмурт кыллюкамез, со туж бадӟым уж, нырысьсэ туж данъяськыны быгатӥськом соин, соин ик пӧртэм история удысын но, литература удысын но, фольклор удысын но трос вормонъёс басьтэмын али, выль книгаос потэмын. Тодосчиослэн ӧнер нуналзылы сӥзем ужрадъёс улсын быдэс арня ӵоже пӧртэм удысъёсъя кенешонъёс, квестъёс ортчозы на. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош кызьы ужано тодмо драматург луон понна, мар валтӥсез берыктон ӧрын, луэ-а гожтыны кылбур рифматэк? Та но мукет юанъёсты сэрттӥзы-пертчизы литературалы сӥзем «Кебит» лабораториын. Ӵектос егитъёслэн ужъёссыя федерал агентстволэн грантэзлы луыса радъяське. 40 егитъёсты куинь нунал ӵоже Удмуртиысь но Россиысь дано ӧнерчиос дышетӥзы. «Кебит» лабораторилэн уженыз тодматскиз Вероника Ваулина. Учконды луыны кулэ, тунсыко луыны кулэ, кыӵе ке выль кылъёс, выль образъёс кутыны кулэ. Кылбуран сярысь вера Алексей Арзамазов. Филологи тодосъя доктор пусъе: ӧвӧл кышкано аспӧртэмлыко луыны, пӧртэм сямен кылбуран кужымез эскероно, кылсярысь, гыроно «белый стих» нимаськись бусыез но. Кылбурчи луыны дышетске Ольга Камашева но. Нылаш пичи дырысеныз кылбура вал, но бадӟым вис кариз. Лабораториын выльысь кылбур гожъяны кутскиз. Мон асме кылбурчи шуыны тоже уг быгатӥськы. Со мон понна туж бадӟым кыл. И кылбурчи, дыр, со адями, кудзэ ке ачиз калык быръе ини кылбурчиен, мон озьы малпасько. Со кӧня ке аръёсын люкам ужъёс, кӧня ке аръёсын люкам опыт. Тани текст, кылъёс, шуом, ритм, рифма, но кылбур вискын кылбурчилэн улонэз. Ас удысазы трос аръёс ӵоже тыршись ӧнерчиос туннэ егитъёслы «Кебит» лабораториын дурон амалъёслы дышето. 40 егитъёс тодон-валан люкалозы кылбуран, берыктон, драматургия, критика, проза ӧръёсъя. Соос нимысьтыз конкурс пыр потӥзы. Проза ӧрын дышетӥсь Лариса Мардановаез ужъёсты быръыкуз егитъёслэн гожъяськон кылзы сюлмаськытӥз ик. Вань сыӵеосыз гожтэмъёс, ужъёс, кудъёсыз адӟиське адями ӟуч сямен малпаське шуыса. Солэн произведениосыз, предложениос ваньмыз пуктылэмын юртчы кин-а, мар-а шуод. Куд-ог кылъёсыз ӟуч кылысь пуктэмын, соос интыязы ӧвӧл, яке соос оправдать каремын ӧвӧл-а. Дышетскыны удмурт кылын шонер гожъяськыны — ӵектослэн одӥгез валтӥсь ужпумез. Озьы ик егитъёс тодыны кулэ удмурт классикъёсты но, соосын валче ужаны дышетскыны. Мӧйыос асьсэ куспазы ог-огзэс тодо, ог-огзылэсь ужъёссэс лыдӟо, анализ гожто, нош егитъёс кыӵе ке палэнэ кылё кадь. Егитъёс тоже ас палазы, ну, шуом, тани Богданэз лыдӟизы, всё. Малпало ни, удмурт кылбурет сярысь тодо ваньзэ. Соин ми межпоколенческий диалог кылдытыны тыршимы. В этом виде конфликта это, ну, всё очень просто. Межличностный конфликт — это когда есть две личности. Драматургиын конфликт — со валтӥсез. Кыӵе луыны быгатэ ваче вуон, вера Екатеринбургысь тодмо киносценарист Ярослава Пулинович. Драматург Россиын но, кунгож сьӧрын но киноослы сценариос гожъя. Ас пуртыяды пӧзёно ӧвӧл, шуэ, паськытгес учкыны быгатоно. Ну, за два дня сложно из человека, если человек вот не был драматургом, стал драматургом. Ну, так не бывает. Ну, может, у кого-то ж получится. «Кебит» лаборатория улсын вордӥськем тужгес но усто пьесаосты ӟуч кылэ берыктозы. Бӧрысь Ижкарысь туала драматургияя центр соосты сцена вылын пуктоз. Озьы ик «Кебит» ӵектос тулыс книга но поттоз. Отчы пыртэмын луозы та егитъёслэн тужгес но усто кылбуръёссы, веросъёссы, пьесаоссы, берыктэм ужъёссы. Чакламын поттыны 500 экземпляр. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Шаерысь 6000 улӥсьёс ортчем шутэтскон нуналъёсы огдыре куасъёс вылэ султӥзы. Старт сётэмын вал элькунысьтымы котькуд ёросын. «Лыжня России» акци быдэс кунын ортчиз. Спортэз гажасьёсын ӵош куасъёс вылэ султӥзы спорт кизилиос но. Огъя Россия акцилы нош туэ со 38-тӥзэ ортчиз ни. Старт сётэмын вал куамын муниципал кылдытэтъёсын. Нылъёс но пиос 5 иськемез ортчизы, нош воргоронъёс но нылкышноос 10 иськемез. Нош вип бызьылонъёс туэ арлэн лыдпусъёсыныз герӟаськемын вал, соос 2020 метр бызизы. Удмуртиын берло аръёсы тросэн спорт ӵошатсконъёс ортчо. Одӥгез соос пӧлысь полиатлонъя элькун вожвылъяськон. Туэ ӵошатсконэ 100-лэсь ятыр адямиос пыриськизы. Та вожвылъяськон куинь спорт амалъя тужгес кужмо луэмез кулэ каре: гимнастика, ыбылӥськон но куасэн бызьылон. Ӵошатскон возьматӥз: мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл пиналъёс, егитъёс но мӧйыос пӧлын. Пичи дырысен занимаюсь, шудӥ баскетболэн. Ну, ӧжыт так будысагес, школаез быдтыса, куасэн ислан кутски, ну, 40-ез выжыса, уже вырисько ни полиатлонын. Вырисько ни так, ас поннам, для души, сюлэм куремъя. Елена Макарова ӵошатсконъёсын нырысетӥ луиз. Паймонэз ӧвӧл, 51 аресъем нылкышно 100 мишень пӧлысь капчиен 86-сэ ворсаз. Нош выж вылысь мугорез ӝутъянын, отжиманиын, соин ӵошатскыны нош ик рекорд. Рекордэз 99 пол. Котькуд мылкыд карись адями выжыезлэсь кылдэмзэ тодыны быгатэ вотэсысь. Удмуртилэн кунлык басьтэм дырысен даур тырмон улсын шаерамы «Доступная генеалогия» ӵектос ужаны кутскиз. Туннэ нуналлы метрикая 6000 книгаос цифра амалэ выжтэмын ни, нош отын туж дуно вордӥськем, вуэ пыртэм, кузпалъяськем сярысь ивор интыямын. Та книгаос борды ватсаськозы на переписья вашкала ужкагазъёс, ревизской сказкаос. Та вакытлы электрон ужкагазъёсын Удмуртиысь архивлэн лыдӟиськон залаз гинэ ужаны луэ. Нош 2021-тӥ ар пумын 8000 архив кагазъёсты шедьтыны луоз ни вотэс бамысь. 7 тонна пельнянь сиемын, 30 000 адями пыриськемын. Ижкарын куатетӥ ползэ ини пельняньлэн дунневыл нуналэз ортчиз. Туэ ческыт фестивале пыриськемзы сярысь Финляндиысь, Эстониысь, Москваысь, Санкт-Петербургысь, Татарстанысь, Мордовиысь но трос мукет улосъёсысь улосчиосмы ивортӥзы. Кызьы ортчиз быдэс арня ӵоже кыстӥськем фестивальлэн йылпумъясь люкетэз, Елена Плотникова вералоз. Ӝыт кезьыт куазь пельняньёс сиыны яратӥсьёслы могӟетэз луэ. Ижкарлэн шор площадяз уно калык люкаськиз. Туэ фестиваль сӥземын Удмуртилэн 100 ар тырмонэзлы. Нош нимаськиз «Ческыт выжыкыл». Соин ик пельняньлэсь дунневыл нуналзэ кутскыны оскемын вал шаерысьтымы валтӥсь синпӧртмасьлы, Тол Бабайлы. Сиськод-а пельмень? Конечно, сисько. Ваньмыз, ваньмыз сиё. Мон гинэ уг. Одӥг кыл гинэ верало: туж ческыт. Соин, соин яра. Ческытэныз. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль туэ куатетӥзэ ортчиз ни. Та йӧно ужрадлэн аслаз гимнэз но вань. Гожтыны сое оскизы удмурт лулчеберетэз, кылэз туала улонэ вӧлмытон сярысь сюлмаськись улосчимылы. Мон доры вазиськизы фестивальлэн организаторъёсыз, куризы сыӵе кырӟан гожтыны, и со туж капчиен гожтӥськиз, малы ке шуоно, мон туж та сиёнэз яратӥсько, малы ке шуоно, со удмурт сиён. Вот, и малпасько, азьланяз но фестиваль улоз, и пушъёз ещё умойгес. Фестиваль пушъёс шуыса оскон бадӟым. Шаерамы пельнянь кутӥсьёс тросгес но тросгес луо. Уно пӧртэм пельняньлэн пушкесэз но, со табере сӥль гинэ ӧвӧл ни. Празднике лыктэмъёс веръязы пешникен но, чорыген но, губиен но пельнянь. Со сяна, пельняньлы укшась мукет сиён но ӟеч кошкиз. Ческыт выжыкылэ вуылӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов но. Россия очень в этом смысле богатая с точки зрения гастрономии. В Бурятии буузы, там позы, в Сибири вареники. У нас карта очень большая. Я всеядный. Чем вкуснее и проще, тем лучше. И за что вы любите это блюдо? Да оно просто вкусное. Оно наше, традиционное. Ческыт выжыкыл — со семьяен шутэтскон. Пӧсь пельнянь веръям бӧрсьы шудыны интыяз. Татын но фестивалез радъясьёс удмурт шӧм пыӵатон сярысь сюлмаськизы. Нылпиослы шумпотон, милемлы тоже. Удмурт калык традициясты тодон-валан, кытысь мар потэмын, нылпиослы дышетыны, медаз вунэтэ шуыса. Фестиваль огазеяз быдэс дуннеез. Пельнянь нуналэз пусйизы пӧртэм кунъёсысь но улосъёсысь удмуртъёс. Озьы туэ 30 000-лэсь трос мурт быгатӥз ческыт выжыкылэ шедьылыны. Елена Плотникова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.